Mai vah hi paire jünou, zhi nou vah hi paire jünou kuba loe. Ala puh e, puh na puh tue, zhi kua aha alibe ta bure jünou. Ala kao na hana bure jünou kuba loe, di jünou süloe. Ala süthe be mane. True Christian call hana di loza. It is not always sweet. Ramai nou zhida kuba loe hana o. No tuna, pu tuna, tsüna, nana. Ramai zhida soupei mapoe, tole she ta kuba loe hana o. Tei sane, zemo ta zhida shrin bule moe. Tei sane vei keke bule moe. Kao mo ju. Shiyu hana hai together, good and bad. Vei yu na, shi na hana hai, zhida hi ve bubele, ko Christian call hana hai. Tei sane zhi hai, vasho bule, tei sane zha kele moe, tei sane sou kele moe, tei sane problem la daole moe, da bule moe, problem hana zo. Ramai nou kuba loe hana zo, hana hai fe sulo, da nou, zhida Ramai nou kuba loe, di zhida süloe. When God calls us, it is not promised that always to be in sweet or. Ramai nou zhida kuba loe he, tei sane, tei la bu sane zhida, vasho bule di moe, ana puh nou promise o ali bue. He promises His presence in all time. Ove, Ramai nou zhida kuba loe di loza. Ne zhama, vayuma, Ramai zhida kaipe ma pao de lo. O, zhi ne kuba lo de ba, tei sane zhi ne ko bule da paoe. Paul, Ramai nou, puchile ma kuba de le, da kuba le. Take up the cross and follow me. Ne cross ane da pulo. Zhida thepelo, da Ramai kuba lo be. Sünou Christian mai shra ali hana zo. Tei sane vah bule, tei sane chingi bule, tei sane sa bule, di na moe. Sünou, ha kanou, Paul Ramai kuba lo de le, ne vei cross hana hai pelo wa, a thepelo ta, hana paoe. Sünou, zhida vei shra mama hana zo, zha yu daole, kao mo yu daole, shi yu daole, Christian mai shra yu zo. Ramai nou kuba lo hana, ana, prepare sou dalo, da le do, zhou shiyu, kao shiyu, ha dao ve dao de le hie. Ramai nou, hana hai zhida shri ve le, ana, zhida lo hie. Ramai nou tei sane, He promises that, puh ve la shiyu hana hai, zhida thao ke ma bule, di hai don sülo bube. Old Testament zhu ve tele hie. Israel mai vei ka. Exodus experience zhida zhu ve tele hie. Israel maitao e, Egypt nou, soja mai nou, mai vei chi sou mo tele hie. Chi lai mai ali sou a chi, Egypt ho maitao nou, puh maitao e, sou tele hie. O, ne maitao palo ba she da kuba loe. Kuba lo buyu hai dao hai, zhida zhu le. Puh maitao da kuba loe. Israel maitao ku loye, as a chosen people. Mai vah ali sou re zhou nou. Ala ne maitao mai ku ga zane ta ku a, ali sou re zhou da Israel maitao doba loe. Ala doba lo hai dao hai, puh maitao hai, zhou shi dao kele mo de, ha shi dao kele mo de, di Ramai puh mai promise moe. Christian mai shra, a dao hie, süve tao da. Zhida nou, Genesis cha ne vei, hai dao süloe. Puh maitao hai as a chosen descendant. Ramai nou doba lo yu, Ramai nou kuba lo yu ali soue, di zhida süloe. Sünou puh maitao hai, puh maitao nation ana nou, mai ke mai bless o, shaboya, shole, di zhida süloe. Ana, Israel maitao Egypt nou tapaloa, Canaan teidei tabe tele hie. Problem e, zhuve tele hie, problem lao face o buyu don süloe. Puh maitao shrie, they were tested in many way. Puh maitao shrie, test o buyu taolie, lao le ngoe. Leader maitao nou, Moses nou, li sou ta tele hie. Ne da sou nou zhida kua balo hai ve tao da. Hao tao nou zhida chi lai sou na ngai hie da. Moses e, complain sou buyu zhida süloe. Esü de puh maitao, shra mama hie. Tao sou ha nou, Ramai nou, tao sou sa ye be tele hie. Zhida süve tao da. Food tao sou hinou, puh maitao test soue. Esü de mana puh maitao shrie, da ve tao da. Moses nou thao da kai. Basouyou rah haina thoulou-a, lani züpa rah haina thoulou-a, sübüyou rah mai thou moyu puhmaitao shü ngaoe. Ye sütao sü puhmaitao nou la khaopu souyu teile ngaoe. Haisü dai etao süloue. Zhinou haina vei story haina vei taoda, etao nou Jisu Khrista vei shühiyu vei teile hi temptation story, Matthew chapter 4 vei verse 1 nou khelou 9 teile hi, Jisu Khrista vei shü koute ya, Jisu Khrista mai na putue, ala teideiphao seiveiyu hai, Puh vei shühie, ne zhayu dao khaile moe, ne souyu dao khaile moe touyu, Jisu Khrista teideiphao seivei teile hi promise moe, Puh na putue koute-a. Ko Jisu Khrista nou Puh vei ministry journey prepare sou teile hi, raira kasü temptation dai teile, raokhao haina nou, chuo haina nou raokhao soudaloua mo ta, hashinou vei thaoe. Ahai chasünou, neletao, raitho chipei nou zhaokhouloua bailai mo, sütiko nevei raokhao machine nou nekou daopfüloua bailai mo ta haivei taodeiyu, süvei taoda ngaoe. Asü chasünou, ne zheko thosü, tholouzü, ho teideiphao ho teidei peilai mo ta haivei taodeiyu, Jisu Khrista vei temptation story hinou etao süloue. Ana Exodus story hai Jisu vei teile hi, ahai kinou chu teile hi, Jisu Khrista teithe raidai, ala Exodus maitao Jisu Israel maitao teithe raidai, teithe bu raidai. Ye sütao sü Jisu Khrista vei story a dai chinei teile, Israel Puhmaitao wilderness, dei rao dei chi hinou, o, tabuyu, ye sütao Jisu Khrista koute-a dei chi hinou sapa shübui haitao süloue. Sapa taoda wilderness nou, Puh hai compare sou teile hi, both were tested, mai hai kinou, Israel maitao shü mama hia, ala Jisu Khrista vei shü mama hia test soue. Israel maitao fail the test of God, but our Lord Jesus Christ, Jisu Khrista zhi teile-a, Puh hai pass soulou tea süwe. Israel maitao, ne maitao taosou pei teile ye, taosou nou, o, chezü khaide, ye sütao mai Jisu nou khailai-e ta, Puhmaitao faithful lou hua, bubu ngaoe. Ala Jisu Khrista ye, ne chuo haina nou raokhao sou teile bailai mo ta, Puh shü teile ye, o, haina nou toulai sheilai moe ta, Jisu Khrista nou chilai-e. Ye sütao Jisu Khrista ye, ne glory deipi dokoua, temple vei deipi nou, deipi nou, ne zhaokou mai nevei raokhao machine kou shulou bailai mo, ne Ramai nou haiko ta, Jisu Khrista ye, in vain glory, ha, hala mo hinou, Saitan nou thao teile, Jisu mai na puti musü ta, zhaokoulou vei bue, ala Jisu Khrista teile, hala khe mo nou Puh khaopu sou nou moe, ta bu etao hai süloue. Sütao asü chasü, adai cha, asü chasünou, ne kou rathozü, sürü kachingi haitao, thozü haitao peilai mo ta, Jisu Khrista hai ngao teile ye, ne Ramai Mapaoli khe tho bulai, ne haku süle tholai moe ta Jisu Khrista nou chilai-e bu etao süloue. Sübütoua haitao hinou, Jisu Khrista teile is a great example. Teideiphao vei bu etao Puh teile, etao zhou nou, Noa ta alisou-a, etao zhou nou, zhai dou alisou ngao bulai ta, chili chichiyu, pipha puyu, mai ali, tea hai Jisu Khrista nou vei sou ngaoe. Etao nou chuo teideiphao shü teile ye, ove, khaipo teile ye, mai nou sükhe moyu, ala raji sükhe moyu, ye situation haka vei pakhe moyu etao pandemic hai vei dao bue. Haiku vei teile ye, etao nou kaka lalou süe. Ye sütao mai nou, etao teideiphao mai, etao Christian mai shü ye, etao taosou hinou lailou hua, sa pokhe mai lailou hua, ye taosou hinou, etao chingi phou nou, haitao lailou hua, etao shü mamai zü, Jisu Khrista nou raili ngaochie khode, Christian maitao re, maitao ji, a kuva so da kuba kade. Ala ni maitao, tao soi ne li, li tolo ho. Tao soi ne kya lo do. So de, kya pu so ne vain glory. Ha ji ne tu mo, ji ne ha se mo, ji ne ha nga mo, ji ne chinge bu mo, ma ji ne kyoko bu mo, ji ne pu na ma vei mo. Ala a ngu ja ne vei mo. Ava ja maitao ne, ava tribe maitao vei mo da. Kya pu so, kya lo vei bu do, hala ke mo ne. Rama kya te ma so ma da. Christian mai vei shro, haitao süloue bue. Ye sütao sü, Christian mai vei shro, Rama ne kuba lo kai bu ji ma. So bu yu ma po, nya so bu yu ma po, thoma. Sana ka chinge thoda. Rama ne so bu yu, dai nya do, chi fe do, thoda. Sa ve tao de bu yu, hai ve tao da. Ye sütao sü, ha se, ha nga mai, za kyu pua, chinge bu mai, za kyu pua. Sa ve tao de yu ji do shro ma ma he. Christian mai shro ma ma he, za kyu lu yu, hai ve tao de yu, pa la vei lo bo bo. So da niu. Ye sütao mai chu ju ju ve de le ye. Hai do te ma, ju ju de ju de le ye. Digital world. Ju de le digital ke ye bo de. Ju ju ai ji chi pao ga. O, America na nga lu se de. Ji da ne ho da chi pao da ji da ju se lu se de. Jada pandemic pa ga, Delhi niu exam so ma, ha, phama chini exam so bo boy. Wo Senapati exam so ma, wo lab, wo ve Jubilee lo la exam so le da sa da bo boy. Vei shwe, kya lo shwe, ana, ji do Christian ma. Chi chi ne po yu so lo ma sa ma, challenge so de le, Rama ne kuba lo bu yu li chi ma ka la so le. Tea hai ji do ve challenge ai. Jisu Khrista ne, te te bao ve te bia. Ala puni ha season vei lo. Christian mai problem ta ne le ha don bu, ha don vei lo. Da bu Jisu Khrista ne example a le so song go bu. Ha ha, ji do ha ve dao de le he. Ji do ha, thao ne ta da, ju de le he. Paul ve shro ne. Paul travel that Christian call. Paul ai, Jisu Khrista ne kuba rio, Paul ve shro ne ji don se lo e. Paul ai travel so ta e. Paul ve ta do, Christian mai ve ta do e, Paul ve shro ne se lo e. Paul ai jail a tu bu e. Paul ai chu na dei bu e. Paul de ko ko bu e. Ana se de bu ji ma. Jisu Khrista ji do kai bu ma pa e, tu e, Paul ve shro ne thao mo e. Paul, hai, Paul ve shro ne thao mo e. Jail lo bu ji ma, ma ne ko bu ji ma. Ala Paul ve de shro ma ma, shaki, tu se ma, Rama ve ka pao yu, Rama ve chi pao ne la bu yu de Paul ve shro ne ji do se lo e. Ne zhi, yu teitei mai teitei ne yo. Theology mai le ki, pastor mai le ki, ordain maitao le ki, zhu chipao maitao le ki, Ramai ne kuba lo de ba mo e. Hai ta ve lo mai teitei Ramai ne kuba ka de. Ne zhi Ramai vei example haina hai. Licha, pi pha su yu ma le sou sou mo e. A faithful steward, sou sou mo e. Zhuvei teile ye. Jia, la chi ka ku da faithful soulou yu. E se de ma a va so ku da faithful, chichi ne soulou yu. Tu ha, yu do shura bu e. Paul dilo, se ve to da la bu e. Then, se dilo, zhitao kangane Ramai vei haina ne. Ka ve mo buyu, challenging tana le bu buyu, problem tana le bu ha to hi e. Kangane zhitao hai. Licha, Paul vei chi steward ali sou la lo se dilo. Stick to the words of God. Ramai vei chipao haina bu dilo za. Ramai vei chipao haina ta la mo dilo za. Zhitao hai, faithful steward ali sou a. Problem tana le bu buyu ma. Jo zhitao ja James ne sou to sa. A faithful steward of God, and sou to sa pao pao ide. Ji so do explain sou bu le ma. Ana Ramai vei chipao haina la bu dilo. Zhitao hai, Ramai vei lali hinou, kao shi tana le bu buyu ma, soulou sü. Ye sütao, tana le vea pei buyu ma. Ne larü sü a pei kade, lousou lousü a pei kade, chipao lousü a pei kade, kheiko a pei kade. Ana, zhitao zhuvei teile hi. Zhi kheiko bu mo, zhi hasü mo da. Zhitao hai. Within the purpose of God. Ramai vei purpose haina ne puh yusou ma. Teitei bamai khao puhi puh yusou bane. Avei hasü haina hai. Nevei hasü haina hai. Nevei chingi buyu haina hai. Nevei kheiko buyu haina hai. Nevei lousou yu sü talent haina hai. Within the purpose of God. Ramai vei lali haina soulou mo bane zhitao khao tale. Ana hai teitei Ramai vei lali Ramai züpa soulou teiko. Zhitao chichi ani licha. Zhushi tana le vea buyu ma, problem tana le bu ma, challenges tana le bu buyu ma, lalo sü. Jisu Khrista ne, puhnou, temptation Satan ne, puh e ko thao teile, Jisu Khrista, chunou, rako southiu aba, southiu niu du mo e. Southiu lou ho mo. Ana Ramai, Jisu Khrista de. He used the purpose, within the purpose of God, his ability. Jisu Khrista southiu lou ho du mo e, southiu lou sü e. Ana zhitao khailipei ma pao de lala. Ramai vei lali haina souma, Satan ne prove sounga, zhi kheiko bu mo da. Sounga mo e. Ana Ramai vei lali haina soulai bane. Jisu Khrista ne, Jisu Khrista shura bu e, di soulou e. Süne, zhitao vei talent, soulou sü buyu, nevei skill, nevei kheiko, nevei pairo talent teida, Ramai ne, hai, soulou e, Ramai vei lali ne sou teiko, zhitao lalo sü e di. Paul vei shura mamai zhu teile. Paul a teisa ne kangane faithful sü bulou e. Roman chapter 8 vei verse 28 ne paoe. Paul ne puh tsü bulou bane dai dilo. Everything work together for good. Teitei ne. Hai, ha vei li bane, vei bane ba sou vei da Paul cholou bane. Puh hai, kao moyu, puh hi zha buyu hai teitei, puh hinou hai teitei veilou e, di zhitao sülou e. Paul ne paoe, zhi zhele bu ma, hai, Ramai vei purpose ali bu bae. Zhimai ne chunou kha buyu ma, hai Ramai vei purpose ali bane, da. Good for good. Veina bane bae, da puhnou lalo bane, di zhitao sülou e. Paul ne paoe, Philippians 4 vei verse 4, süde First Thessalonians 5 vei cha zhu cha cha, haina zhitao sülou e. Paul ne paoe, dai paoe, Paul vei shura ye, puhnou paoe, rejoice always. In everything, give thanks to the Lord. Teisa ne salou bao. Ana teitei hinou Ramai kate sou bulou bao. Da. Paoe. Paul ne kangane paolou e dilo. Everything work together for good. Teisa ne salou bao, nemai ne khouta, hai, phalcha, di paoe. Paul ne salou bao, di ko vo e, da bale. Ana Paul ne paoe, ha zü ha vei li bane sou e, di haina hai. Ye sütao, zhitao zhuvei ga teitei bamai zü. Ne pai ti e da ba te bu teiko. Ko rao bu teiko. Nemai du hai da ko, mai du mai ling sou bu ma te mai le ko sao le mai. Ana, nemai ne ne ba te bu teiko. Mai ne ne chipao shi bu teiko. For Paul, Paul zhou ne do. It is